Moin Helmut. Moin Helmut. Moin Helmut. Moin Helmut. Du, ik wull mal fragen, kann ik wat utlehnen? Nu stellt sik för mi de Fraag: Vertellst du dat, wiel du sowieso inkontinent büst? Goot, dat kann man dor ja ok noch mit in Verbindung bringen, för de Lüüd, de dat nich von Natur halen köönt. Is dat sotoseggen normale Windel? Nee, dat is ja mit mehr Kapazität, wiel du weetst dat ja sülvst. Drinkst du een oder twee Beer, oder fief oder söss oder acht, un denn kummt dor ja ordentlich wat rut. Smeckt ja jede Form. Ja, du steihst ja nu nich 2 Sekunnen an de Becken, sonnern dor geiht ja 'ne Tiet ins Land, bit du dor allens rut hest. Un disse Beerwindel, de mutt ja ordentlich wat opfangen könen. Richtig, also dat weer ok 'ne Büx. Dat weer nich nur de Windel, sonnern 'ne richtige Beerbüx. So 'ne Büx, wo dat schon mit verschiedene Kammers integreert is. Weetst, wo ik dat maak? Ik steih op un ik heff en Beerstevel in de Hand. Un ik drink em links, denn piss ik, denn warrt de Büx hier op de linke Siet en beten natt, aver dat löppt allens in de Stevel rin. Dat warrt ja, denn büst du ja woll vull, wiel dien Foot ja ok Snaps ok, ne? Nee, dat is ja, oder kiek mal, wenn wi hier op Konzert sünd, so Open Airs un so, denn drängelst di na vörn, büst ja fröher dor, wiel de Band, de du kieken schasst, ne, dor sünd ja immer mehr Lüüd, geihst ja fröher hen, hest ja en poor Beer, steihst dor vörn an de Bühn, dat geiht glieks los, Veerdelstünn noch, un wat musst du? Pissen. Pissen. So, dat is doch Schiet. Aver in dem Moment hest du ja dien Beerbüx an. Un mit de Beerbüx, mit de verschiedene Kammers, kann dat ja all rinlopen. Un denn, Moment, un denn steckst du dien Swanz in so'n Lock rin? Genau. Oder pisst du di eenfach in? Nee, dat is so'n Kanal. Dor steckst du den rin, links oder rechts, je nachdem, wat du för 'n Dräger büst, links oder rechts. Un dat is so'n Kammersystem. Wie bi de Biogas, oder wie schall ik dat seggen? Bi de Biogasanlage. So, un denn denkst du so, oh, jetzt heff ik Druck, ne? Du musst ja nich so geihen. Un denn geiht dat in de eerste Kammer rin. Genau. Un denn, wenn de vull is, leit se dat in de tweede rin, in de drüdde, veerde rin. Is dat Prinzip verstahn. Un denn is de eerste woller free. Kannst woller rinpissen. Un denn pisst du woller rin. Aver du hest de ganze Tiet hest den rinsteken in so'n Lock, ne? Un denn hest du ja Kapazitäten. Un denn hest du denn hier ok so'n, dat kann man ja farbig maken. Du hest ja so'n Kontrollstreek. Gröön, dat is noch genoog Kapazität. Geel. Du kannst ja ok so'n gefährlich. Gefährlich. Root, de Büx is vull.